U ngangan nu maku sa ci Usay. Enem izaw ku tulu nu mihcaan aku ayza. Sa aku tu nu maku sa, anu adidi kaku makazih tu pitulik tu nu ama aku tu balulu, u ampi. Misanga' ciza tu cancanan pungki sa, u misanga' tu ampi sa, sapilacul nu babalaki ayaw tu capuh, u sapipaanip nu mita, namalacul i ampi sa, pazeng han i bintang, sa iza kuzaan sa, mahini sa, namayza sa, zaw nay ci ama aku sa mitulik, misanga' tu kaku tu canacanan. Mikingkiw tu isaw makamelaw, zaw ku sinsi tu nu maku, makazih kaku tu nisanga'an niza sa. Bah, u balulu dada haw ku katinengan, atu ya sa minanam tu tu zumazuma i sa kaku anaw sa. Mimelaw, makazih kaku tu sayhu misanga' tu mayni sa, mitudung tu kaku sa, misiway sa tu kaku sa, caay kadayum kiya misiway tu na mayni ay, adidi kina nisiwayan aku. Nika sa masakitikitiw tu, ahican saw, u kikay haw. Misadakadakay tu i minanam sa kaku. Uni sa u ukak niza sapiliwliw aku. Sakilabu nu nunian ku misanga' kita. Anu misanga' kita tu maymayni amin, uni ayza isa, mizumbi kita tu tusa hahian mayni ay. U sakilabu niza kuni, sakihekal kuni mitulik. Sa ayawen ay misanga' kuni, ta matineng kita misanga' tu kaydihan nu mita. Misimsim kita tu, u canan ku masanga'ay aku hakiya tu maytu, sa misimsim kaku. Yadah isaw ku sasanga'an, anu hicahica na balucu'an tu mita misimsim ku sasanga'an, anu maydih misanga' tu cancanan. Sa ada kuza sa, sa anu silawad kaku i luma', misanga' kaku. Sanga' kaku tu tupel, sanga' kaku tu paidadacan, u tamaku ku pisanga' nu maku. Sa uni sa pilacul tu pah, u kauliang ku laculen nu mayni ay, u hiya kiyami. Sa uni sa u ngatu aku amisanga' kaku tu hiya niza. Amisa patizeng tu mihini misa ahbal misanga' tu hiya niza. Hang, mihini sa. Masanga' siniza sa misimsim kaku, ahicaen aku hakiya kuni misanga' hakiya, sa kaku misimsim ku tapang, mayni ka sa. Zaw ku ahbal iza, ahbal siniza sa caay kakapah melawen. Haw. Dah, masahiyahiya tu ku nitelisan, caay ka u kikay, tawya ta kapah melawen ku nitelisan. Sa kahican saw. Caay nay ka u tadasay hu kita misiway sisa. Mahini matatiwitiwit kina nihiyaan, nisanga'an sa kaku. Sa kunian sa, izaw nay ci ama aku sa, nihiyaan ni ama aku kuni, kining tu ni ama aku kuni, sa matineng kaku misanga' isaw tu tapila', tapila' han kuni, anu tabakiay sa u satapes han. Tapila' kuni, u hiya, u kaysing nu mita ayaw kuni, u hakhak, u silaw, ancanan ku lami', kapu sa ayaw kiyami sa, ayungan u hiya nu mita u Pangcah ayaw ku mayni u tapila' hananay. Sa azing ku nitelisan nihiyaan nu babalaki isaw, sa pakay uni sa, uni sa nu awkay tu kuni, nu awk 竹片. Nu awkay amin kuni, uway amin kuni, nu awkay kunian nihiyaan ya wama, azing saw ku nihiyaan nu babalaki, kakapah, caay pakatudung kita. Matineng kaku miwikwik, caay ka, nay nu babalaki ku pihiyaan nu maku. Sa kunian sa tu sa, u ngatu aku pasubana' tu situ kuni. Anu zaw tu kiya matukuh tu kiya kataynian nuheni sa, tawya tu malepun masanga' kuni pakaus. Sanga' kiya pukaw niza, ta pakaus, ta malepun kunian misanga'. Anu sanga' naku ayza sa, maliyuh, ancay kahalhalen kiya situ nu maku, hanaw sa, caay nay kalepun aku kunian. U balulu kuni, hatiza kunian. Nian sa u kanas kuni, u kanas, u nian u hiya sa, eca sa kunian sa, u zuma sa mahini ku zuma, mahini ku hana niza. U zuma sa hini hamini mibat, u nu Sumamaday a wikwik ni hamihini, mipakaen hananay sa kan tang isaw kuni. Kapah sanga'an kunian sa, u kanas. Anu misanga' tabakiay kaw sa kilamilami kita mayniay. Nunian sa adidian tu misanga' kunian. Tiyu, uni sa manamuh ku kaykaying. 很可愛哦，很可愛哦, sa ku kaying micakay. Pazengen i 桌上 malakazali sa kuheni sa, manamuh kuheni misanga' tu ni, misaadidian tu tabakiay kuni, adidiay kunian a balulu u 裝飾品 han, u mamlawan, u azihan nu hiya saki cukuy. Namay nisanga'an nu maku uni sa. Yadah ku nisanga'an sa, ku zuma sa mapazeng tiza sa, macakay nu taw ku zuma u macakayay sa, uni sa u balulu tu uni sa, tusa tu ku macakayay, tusa tu ku mapacakayay, tusa tu ku mapacakayay ya 八斗高中的老師 han sa, unian sa tusa tu mapacakay tabakiay. Hatini kaahbal sa, hatini katakalaw, mapacakay tu kuzaan sa hanaw sa. Silawad kaku sa, anca pica sa misanga' tu sa, mayni mamelaw nu taw sa micakay tu sa kaku hanaw sa. U dumiad silawad kaku sa, misanga' kaku hanaw sa, tabuyu' kisu sa. Piala tu uway anu mamelaw nu misu haw han aku acawa aku, ancay sa ci kaka ku cidukuy mayni hina tabuyu' kuni sa. Kaka, an tabuyu' kamu sa, mamelaw ku uway sa alan taluma' haw, kadi han aku, misanga' kaku tu cancanan sasangaan han aku ci kaka ku cidukuy hanaw sa. Ciniza ku mialaay tu uway aku, hanaw izaw ku sapisanga' nu maku tu na mayni u uway haw. A maikesay saput maka tu ziwnan ningay, mutepay mihca tusa mihca ku uway tiya kap maikes tu kiya uway sa, tiya kapah ku nisangaan, cay ka piala, amana piala tu mangazuay han aku ku cadukuy atu ci Asiw sa, u mayniay ku alaen sa, maikesay sa, hatiza kunian sa. Anu silawad sanga' sa tu mayniay, nika ne' ku wawa aku matinengay. 到我這邊，小孩子沒有人會編織，小孩子沒有辦法，只到媽媽這邊。我叫小孩子，他們有時候都說：媽媽，你怎麼那麼厲害？ 我們怎麼都學不會呢？Sa ku wawa aku sa. 我以前阿公啊，我爸爸還在的時候，我都是看他做作品，看到什麼人作品我就做了。你們怎麼都不會？ 沒辦法，我的小孩子沒有辦法做這些作品，都是自己做，我是看到什麼東西，我就想到我這個，真的 ku misanga' kuni, a sanga'an aku. 我就 sanga'an aku ku hiya ku kasimsiman nu maku. Ayza kuni anaku ni hiya misanga' sa hanaw. Izaw ku lawad, misanga' kaku. Izaw ku lawad, misanga' kaku. Pazengen aku itini, pazeng han aku itini sa, macakay nu taw ku nisangasangaan aku. Caay tu kadadawa mamin masanga' ku cecay a hiya han sa. Ahican saw, yadah ku kawaw aku sa. Ancay ka mayni izaw ku lawad. Mihanaw mapazeng itiza ku sasiwayan nu maku. Silawad tu sa muneng tu kaku itiza, mihiya tu kaku misiway. Misanga' tu cay kalepun aku. Misanga' kaku tu mayni sa, misimsim kaku. Mamin aku masanga' kuni sa, u canan ku sanga'an aku hakiya sa kaku, misimsim tu kaku tu sasanga'an nu maku, anu masanga' aku kuni mamin malepun. Simsim sa, anu mamelaw aku ku canan sa, ahinin aku misanga' kuni mayza kapahay masanga' aku hakiya sa kaku sa. Mitanam tu kaku mihiya isaw misangasanga' sa. Masanga' sa, yah kapah melawen kiya sa. Siyasingen tu aku. Kamelawen tu ku wawa aku sa, 媽媽你很棒呢 sa tu ku wawa aku sa, 很棒呢，媽媽你怎麼做的啦 sa ku wawa aku. Sa, 好看嗎 han aku sa. 好看啊 sa ku wawa aku hanaw sa. Ne' ku matinengay nu wawa aku. Hang, ayu may. Ne' tu ci mama, ne' tu kiya ku mikilulay tu kawaw ni mama han sa. Su iya, anu izaw ku nisanga'an su, anu unian 一定要留一個作品 sa. 一定要留下来。比如说，uni cecay 每一样的东西, anu pina kya nisanga-sangaan isu sa, kanca liwanen ku cecay sa, wawa aku sa, ayza sayaway aku a cupin kuni sa, uni maliwanan aya ku, a maliwan aku kuni sa, unian sa, maalaay tu aku tatay kuni haw sa, a maliwan aku kuni sa. Unian sa, yadah ku nisangaan aku sa macakay tu nu taw, a miliwan kaku tuni. Unian sa mayungay tu nu maku, a maliwan aku kunian. Sa, u mamelawan tu nu wawa ayaw sa kaku i saw. Mahiza kya nisimsiman ya wawa aku hanaw. Hang i. Anu ahizan tu nu maku, u mamelawan tu namu anu ayaw, han tu aku kya wawa aku hanaw sa. Unian ku mahi aya aku ayza. Cay kuni sa uni. Cay kapacakay kaku tuni. Hang. Mikilim kaku tu landaway nuni a misanga'. Tayza kami na ayaw i Ulay sa, kya pingping kuangkuang sa. Mama, u canan ku kilimen nisu, han ya wawa aku kaku. Ya landaway kyami, ya nimelaw namu, misangaan aku tya may tya fulu. Pin kyami sa, o sa, mipadang cay ka u canan ku melaw naku itiza i mi逛街. Ya landaway kyami sa, ayu, inay sa, 那 个叫什么？ 他们在卖东西那个二手货，有没有？ 好，是呀。 什么草？ Inay, kenamay ni a landaway saw, han aku kya wawa aku. Unian i sa, cay kakapah kunian a landaway mama, cay kakapah, sa kya wawa aku i sa. Hang, han aku. Anu ayaw sa micuy tu kaku sa tu kya wawa aku, micuy tu kami, anu mi逛街帮你看这种的片子 sa kya wawa aku. Ha? Hang, hang sa, hang. Hatini tu haw ku niha aku tu nisanga-sangaan aku sa. Ayza sa, mazih tu nu namu ku nisangaan nu maku. Hatini ku nisangaan aku tu silawalawat sa ni, na nisangaan aku mamin. Cay kahatini, macakay tu nu macakayay ku zuma, sisa ayza satu sa a misuped tu kaku tu mamelawan tu nu wawa ayaw. May ni balaki tu kita sa. A misuped tu, anu cecay ku nisangaan tu nuyay sa, a misinga' tu kaku, anu pina a lamangan kya masangaay aku sa, pina a lamangan i saw ku niliwanan nu maku tu mamelawan tu nu maku, tangasa nu wawa atu tangasa isu na nu maku sa, ku nisimsiman aku ayza, han saw. Kukay. 我帮你照相。